الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру кин нилъеда бичӀчӀилеб жакъасеб нилъ ругеб къуялда рекъун абулел нилъер дарсаздасан Гъазвату Зати РикъагӀалъул нилъеца бицулаго. Ва гьелдасан нилъее ругел пайдаби, ай нилъеца русулел гӀибратазулги нилъеца баян кьулаго. Нилъер дарс нилъеца щун тун букӀаралдасан ккола, Абу Мусал АшгӀарияс радияллагьу гӀанхуяс жодода бихьараб гъин жинца бицулаго, ва жиндихъе бицун и жинда лъайдал, жив гьелъ нечезави ва жинда гьеб рихи жинца бици. Ва гьеб ана нилъеца гъуркьараб дарсида нилъеца бицулаго таралдасан. ХӀакъикъаталда, захӀмалъи кинаб асхӀабзабаз баччараб абун нилъеца нужее бицунана, ва гьеб букӀи кинавниги дагӀияс, халкъ исламалде ахӀулев чияс баччизе кколебги ва исламалъул тарихалда гуреб, Адам гӀалайгьиссалам вахъараб къуялдаса нахъе дуниял хвезегӀан Аллагьас ракьалда лъураб низам гьеб букӀиги, щайин абунани, халкъ исламалде ахӀулел чи жал хӀалтӀизе кколел рукӀиналъ лъавукъав халкъалда гьоркьоб ва лъавукъав халкъалъ лъавукълъи жодода данде хӀалтӀизабичӀоги тунгутӀи. Гьелъие сабру гьабиялдалъун ва жинда тӀадкъараб таклиф жинца жиндир бакӀалде щвезабиялдалъун, гьелъ Аллагьас хира гьарурал ккола анбияал-русулал, гьединанго гьезда нахърачӀарал гьезул нух ккуралги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъуларо. Цинги Абу Мусал АшгӀариясда рихи жинца гьеб захӀмалъи бици. Гьелдасан нилъеда лъазе кколеб ккола, бусурбанчияс кӀванагӀан жинца жиндир гӀибадат бахчизе кколеблъи. Жив вукӀунгутӀи жинца гьеб халкъалда цебе ккечӀого загьир гьабулевлъун, гьелъ гӀужбу-рияалъулъе жив тӀамизе рес бегьулев вукӀиналъ. ГӀужбу-рия, гьединанго сумгӀат, гӀадамазда рагӀизе букӀи, гьеб ккола инсанасул гьабураб гӀамал жинца гӀадада хвезабиялъе ругел сабабасан бищун чӀахӀиял асбабал. Ал-Имаму Нававияс ШархӀу Муслималда хъвалилдасан ккола гьадинал рагӀаби: «يستحب للمسلم», бусурбанчиясе рекъола, «أن يخفي أعماله الصالحة», жинца гьарулел лъикӀал гӀамалал жинца рахчизе. Гьединанго, «وما يكابده من المشاق», гьединанго жинда бихьараб захӀмалъи-къварилъиги жинца бахчизе, «في طاعة الله», Аллагьасе гьабураб тӀагӀаталъулъ, «إلا لمصلحة», цо маслахӀалъени хутӀизегӀан, цо файдаялъени хутӀизегӀан. Мисалалъе босани, тӀехь ккола хъвараб Абу Гъудда абулев чияс, рахӀимагьуллагьас, гьев ккола Ал-Имаму Кавсари абун, ахирисев хӀадис гӀелмуялъул имам, аслу черкесав ва жиндасан экзамен-имтихӀан Дагъистанияс босарав, ГӀусманиюназул давлаялда жив вукӀарав бергьарав Кавказалъул гӀалимчи. Гьесухъ цӀаларав Абу Гъуддал тӀехь ккола «Сабрул гӀулама», гӀалимзабаз гьабураб сабру гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ абун жинца цинги бакӀарараб. ГӀалимзабаз гьеб бици жиб букӀичӀо жодое цӀар щвеялъелъун жиб букӀараб, цӀарги реццги къварагӀарал чагӀазе гьеб захӀмалъи бихьичӀониги, дуниялалъул рокъоб цоги рахъалдасанги гьеб тӀалаб гьабизе рес бегьулеб букӀиналъ гьезие заманалъул цӀар. Гьеб букӀана жодоца бицараб нахърачӀулел тӀалибзабазе жал рукӀине мисалияллъун ва жалги рукӀине жодоца сабру гьабулеллъун гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ. Аллагьас аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бищунго жив захӀмалъиялда вугеб заманаялъ Муса гӀалайгьиссаламасул къиса бицараб киниги, Жабраил гӀалайгьиссалам жиндихъе витӀун, ва гьединанго Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул, гьединго цоги-цоги анбиял-русулазулги. Гьелъ хъвана ал-Имаму Нававияс «إلا لمصلحة», цо маслахӀалъени хутӀизегӀан. Амма инсанас гьабулеб жо, жиб бугонани гӀужбу-рия жубараб, нилъеда лъазе ккола гьелдалъун инсанасе пайда щолареблъи, жиги-жуги жиб гӀакъубаялъе сверизе рес бегьулеблъиги. Гьелъ хъвадулел руго камилал гӀадамаз жодор рагӀабазулъ ширкалъул магӀнаги дин-исламалъулъ Аллагьасе гӀоло гьабулеб гӀамал, гӀужбу-рия жубан, жагь-шугьрат бокьун, тӀадегӀанлъи, кӀудулъи бокьун, щолеб ажруги хун, къабуллъунгутӀи бугила, ай гьелъул магӀна. Ай, жиндие щулеб ажру щунгутӀи, жиндие цӀар букӀиялъ, шугьрат кӀудулъи букӀиялъ, лъикӀав чиян ккезе я живго лъазе, жагьилзабазда гъорлъ къадру борхизе, Къуръан цӀаланиги, какал раниги кири нукъсанлъула мурад хал гьабун абун. Ай, إنما الأعمال بالنيات. ГӀамал гьеб бугила инсанасул ният хал гьабун, ният чиясул букӀизе кке Аллагьасе гӀоло. Кида гъосда гъов цинги Аллагьасе гӀоло букӀин лъалеб? Жинда лъайдал, гӀадамаз жиндие гьабизе щибго гьечӀеблъи Аллагьас гьабун гуруг. Ва гьединанго гӀадамал жинда ратулареллъи бищун къварагӀараб къуялъ. Нуеца хал гьабе, дуниялалъул рукъуги хал гьабунани, цӀакъ дагьал руго бищун къварагӀараб къуялъ ратулел чи. КъварагӀичӀеб мехалъ ратула гӀемерисел, я хӀакимлъун вахъидал, я цо вали-шайих вахъидал, я динияб, я дуниявияб цо авторитеталде чи индал, гьеб бу дуниявияб рукъу, чи чиясда вихьулеб заман. Ва гьединанго дуниял тун улеб мехалъ рухӀ бахъиялъулъги гӀадамаз щиб гъосие пайда гьабилеб, ва хабалъ лъедалги гӀадамазул гъосие гьечӀеб щибго пайда, жиндир гӀамал гурунани лъикӀаб, ва махӀшаралде тӀаде рахъараб заманаялъги гӀемерисел нилъ цоцае дагӀбадулаллъун жал сверизе ругеб. Гьеб кинабго жо инсанасда бихьулеб бугунани, лъалеб бугунани, дабгӀаги къадаралъ инсанасул гӀадамаздехун балагьи гъосул букӀулар. Ва жив Аллагьасдехун балагьула, жинда Аллагьлъан раззакъ вукӀиги, ва гьединанго жиндие чӀаголъи кьулев вукӀиги, ва жиндир амру-иш жиндир хъатикь бугевлъунги жив вукӀи жинда лъаялъ. Гьелъ рия, гӀадамазе рихьдае жо гьаби, гьеб ккула аш-ширкул хафий, балъгояб ширк жинда абулеб жо. ГӀадамазе гӀоло жо гьаби, Аллагьасе гӀоло жинца гьабичӀого. Гьеб Суратул МагӀуналда Аллагьас рехсулеб ккула: بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين. Ай, Аллагьасул рахъалдасан кутакаб гӀазаб бугила какал ралел гӀадамаз. Кинал гьел гӀадамал? الذين هم عن صلاتهم ساهون, гьел ругила жодор какал жодоца гӀуждаса рахъизарул гӀадамал. Жакъа нижеда бихьула, Россиялда сабиде гъурщида хадув ула нилъерал чанги, хасго какил гӀужал гӀагараб цинги бакӀ бугеб бакӀалда, къаде бакъанигун цадахъ бала, бакъани маркӀачӀугун цадахъ бала, Москвалда, мисалалъе босани, чангиязул гьедин гӀадат улелда релълъун. Рукъу Дагъистаналда вукӀун как гӀужда баларев чияс ва какил жинца гӀурхъи-рахъ цӀунуларев чияс Москвалда чӀезеги гьабун машина нух бакьулъ, цӀад балеб бугониги, гӀазу балеб бугониги, хасго пробкабазде ккедал как балев чи чан ватул? Цинги гъосул мисал ккула гъурщида хадув арав, жужахӀги бусун вачӀарав гӀакълу дагьав чиясул мисал. Бищунго чияс киве щваниги хал гьабизе ккула, щулеб мани-маниялъул гуро бугеб. Жиндир какил ва гьединго Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул мукъсанлъи ккулеб бугищ, гьечӀищин абун. Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул мукъсанлъиги гьабун, букьу-букьухъе дубе-гьанибе гъобги бахъун, гьабураб магӀишаталъ щиб инсанасе кьелеб? Щибго кьуларо инсанас. Васас питна гьабула, яс питнаялъе ккула, цо магӀна гьечӀев дурцаде тӀамула, цо магӀна гьечӀев вас лъугьун ватула, хъизамалъул гӀамал-тӀабигӀат хисун батула. Гъодин бакӀарараб гъосул буцӀцӀуца хьихьаралазулги щиб чӀаголъи букӀин, щиб гъозулги яшав букӀин? Гьелъ кидаго чиясда лъазе ккула магӀишат гӀабдаласги гьабулевлъи, амма динги дуниялги рекъун бачизе бетӀер къварагӀулевлъи, Аллагьасукьа хӀинкъараб гӀакълу бугеб. Гьеб имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб, цин-цин Аллагьас гӀабдалзабазеги буцӀцӀи кьулила, гӀакъилал чагӀазда ккечӀого букӀине жодор тирха-кӀичи, лебаллъиялъин жодуе гъоб щвараб абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ абуна: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون», — абун, гӀазаб бугила какал ралел гӀадамазе, жал жодоца цинги ралел какал гӀуждаса рахъулел. «الذين هم يراءون», гьединанго рия гьабулел гӀадамазеги, жодоца гьабураб лъикӀаб гӀамал загьир гьабизе бокьулел гӀадамазеги, кьураб нафакъа къулгьу букӀа, гьабураб цинги динияб цо иш букӀа, бараб мажгит-мадраса букӀа, гьеце цогидаб букӀа, Аллагьасда лъала доб. Доба хъвазе кколаро пуланав чияс пуланаб жо гьабуна абун, хъвазе кколиле кколаро. АсхӀабзабаз хъвани гьединан хъвачӀо. Гьединго имамзабаз хъвани хъвачӀо, тӀохьода цебегицин цӀар гъоз хъвалароан, тӀохьода цебегицин, нилъер загӀиплъи бу жакъа пуланас хъван абун, тӀохьода цебе цӀар хъвайгицин. Жеги жуги ал-имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, чӀахӀи-чӀахӀиял ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзаби жинца хъван чанго томалъул тӀехьги цогидасул цӀар хъварав, гъоба живго вахчун вукӀизе бокьун. Гьеб ккола ихлас, гьелде инсан щола вацӀцӀалъанагӀан, гьелде киназго хӀаракатги бахъизе ккола, гьеб буго доб къвараяб гӀибадат, хӀакъикъияб, камилаб, Аллагь разилъи жиндалъун щолеб. Нилъеца цо хӀалакъаб цо цӀел жо кьураб мехалъ, яги цо хӀалакъаб гӀамал гьабураб мехалъ, нилъее къваригӀуна доб Кремлалдеги бачун, добаги бихьизабун, киназдаго цебе Первый каналасан гӀурусмаз лъалелги лъаларелги международный цинги агентствоги бакӀарун, киназго сураталги рахъун баян гьабизе. Цинги махӀшаралде щвараб Аллагьас нилъеда щибин абизе бугеб? Дозухъайин абизе бугури, дозухъа, доз кьезе буго нужее щиб жо? Цинги ажру киринаб. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Нилъеца гьабулеб гӀамал ккола хӀакъикъаталда нилъ нечезе ккараб жо. Нилъ нечезе ккараб жо, ще, цере рукӀараз гьарурал гӀамалал нилъеца цӀалараб махалъ, ва дозул хьвада-чӀвади нилъеда цинги рагӀараб махалъ, гьеб махалъ нилъ нечола нилъер гӀамалалдасаги, нилъеца гьабулеб жоялдасаги. Мисал буго нужее. Нижги нужги ахӀулев цадахъ Хасавюрталда вуго цо бищун бечедав олигархас берталъ. ГьечӀо нилъер кисиниб 500 гъурущ гурого. Гьанже дов олигархасул васасул бахӀаралъе кьолеб буго цояс 500 000 гъурущ, цояс кьолеб буго цинги миллион, цояс кьолеб буго 2 миллион. Гурищха, нилъеца доб 500 гъурущ бихьунищ кьолеб, бихьичӀогойищ кьолеб? Нилъер гьаб хӀал букӀуна доб бихьичӀого кьезе, ще, дозул дол миллионаздаги, дозул дол щунусаздаги гьоркьоб нилъер 500 гъурущ доз нахъе рехизе гуринаб. Гьебила нилъер гӀибадат. ЦӀаларазул батӀалъи гьечӀо, цӀаличӀезул батӀалъи гьечӀо, гьеб бакӀалда ругел чи ру нилъ, плюс тӀаде цинги цо цӀаличӀес цӀаларасе мукьуларев гьавун, кверда убач гьабулев гьавизе лъун гьадав гьавун, ав факъиргицинги асдасаги гӀакъулда гьав, авгицинги хӀелеко гӀадин цӀолов цӀанхъдун габурги халалъун, аста ккун цинги вуго дай жив валийин абун, гьесдаса факъирав чи вукӀизе рес вугеви? Я, кидавуцин гьечӀо. Нилъ руго чурудаги чурпадаги гьоркьор ругел чих. Нилъеца Аллагьасде дугӀаги гьабизе кколеб, нижеца нужееги, нужеца нижееги, нилъ Аллагьас къосичӀого даим гьарегийин иманалдайин абун. Гьеб буго хӀадисазул тӀахьазда хъвалебги, ахир заманаялъ радал бусурманлъарав къаделе капурлъилила, къаде бусурманлъарав къаселе капурлъилин абун. Гьеб кӀочезе рекъоларо. «ويمنعون الماعون», гьединанго жодоца гӀадамалги нахъ чӀвадулеб, игӀараялъе кьезе бегьулеб жоялъулъ. Ай, газа бугониги, рахан бугониги, бел бугониги, цоцахъеб хӀалтӀизе кьоларел. Жакъасеб къоялъ кье цо иш буго, доб кьураб нахъ буссизабулеб бугебанани. Нижее дарс кьолаго ГӀабдулгьади Харс абун, Шамалъул цӀаларав чияс бицана дарсида, жиндир тӀубараб библиотека бугила гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀун лъугӀараб, тӀехь кьейилан рачӀунел, кьураб маха нахъ буссизабулареб, дов чиясда жинца абунани, досухъе зияраталъ ккедал гьаб жиндир тӀехь буго абун, дов дагӀбадулев, жиндир бугин, дур киса букӀунеб абун. Гьаб заман буго хӀакъикъаталда лъезе цӀар лъалареб заман. Лъезе цӀар лъалареб заман. Ас кьезе ккола, дов чияс нахъги буссизабизе ккола, жиги-жуги хъванги тезе ккола, нагагьлъун дидаде Аллагьасул хӀукму-къадар бачӀанани, фуланав чиясухъа босараб жо буго, гьеб нахъе щвезабейин абун. Гьеб ккола Аллагьасукьа хӀинкъиялда бараб. Аллагьасукьа хӀинкъиялда бараб. Малик бни Динарил, абула, мадугьал вукӀанила даран-базар гьабулев чи. Дов макьилъ вихьулев, досда щибила дур лъугьараб цӀехедал, гъос асда абунила, вичарулев чи вукӀун, хӀисаб-суал гьабулеб бугин жиги лъугӀичӀого, дуца гъоб жу цӀцӀалаго, гъоб гъадару бацӀцӀулароани, гъоб хӀур нахъе ине, гъоб хӀуралъул хӀисаб-суал гьабулаго. Щай Къуръаналда жаниб бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман ягӀмал мискъала зарратин хайран ярагь, ва ман ягӀмал мискъала зарратин шарран ярагь», мискъала зарра бугониги хӀисаб гьабулеб, лъикӀалъул бугони, квешалъул бугониги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев ву, къиямасеб къоялъ махӀшаралда кинавго чиясул гӀишкъу букӀинила хвасарлъизе. Базаралдеги цуяв вачӀун хъатине кквезе бусараб кьараяб гьанахъе кьураб, гьеб гьанал тӀаде бахараб тӀатӀи кьейилангицин дагӀба балила гӀадамаз. Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо, жакъа дуниялалъул рукъур гӀадинан цоцае гьимунилъ рукӀуйлин къиямасеб къуялъ, дуба хӀал батӀаяб букӀула, дуба погодаги батӀаяб букӀула, кӀванагӀан чи вукӀине ккула дуба погода рекъулеб гӀамал жинца гьабулевлъун, гьабичӀеб жо дубаги чиясда батилищха, батуларелъидал. Гьабунин абун, долде мугъ чӀвазеги чияс кколаро, Аллагьасде мугъ чӀвала, Аллагь ккола АрхӀамур-рахӀимин, нилъер гӀамалалъ нилъ хвасарлъизеги хвасарлъуларо, кагӀан кутака вугониги, Аллагьасул рахӀму цӀубалдалъун гурунани, Аллагьасул рахӀму цӀубалдалъун гурунани. Амма Аллагьасул рахӀму цӀубалдалъун гурунани чи хвасарлъуларин абун, Аллагьас тӀад лъураб таклиф гьабичӀогоги чи чӀеларо. Гьебги лъазе ккула нилъед. Гьеб бичӀчӀизе ккулеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, нилъеца церегӀанго арал дарсазда бицараб бугониги, Муслимица бицулеб хӀадис, радияллагьу гӀангьуяс, тӀоцебе къиямасеб къуялъила ХӀисаб-суал гьабулев чи кколила шагьидлъун хварав чи. Жинца абуйла: «Жу, БетӀергьан Аллагь, дуе гӀоло хвана, дур дин тӀадегӀанлъиялъе», – абун. Аллагьас гъосда абулила: «Мун хвечӀо дие гӀоло, мун хвана цӀаруе гӀоло», – абун. Цинги гъосдахун абулила: «Гъо жужахӀалъув витӀиялдалъун». Цинги цогида вахъуйла тӀаде: «Жинца гӀелму тӀалаб гьабуна, БетӀергьан Аллагь, цинги гьеб гӀелму дур дин чӀаго гьабизе», – абун. Цинги гьединго малъизе абун, гъосдехунги абуйла: «Дуца гьеб тӀалаб гьабуна цӀаруе гӀоло, гьединго дурго хасал дунявиял амраби ишазе гӀоло», гъосдаги гьединго абулила: «Гъо жужахӀалъув витӀиялдалъун». Гьединанго буцӀцӀул бетӀергьан вахъулила, жинца дуе гӀоло хвезабуна, цинги дур дин чӀаго гьабиялъе гӀоло хвезабуна абун, цинги гъосдаги гьединанго абуйла. Гьелъ нилъеца абула цо чи шагьид абидал, иншааллагь абун, иншааллагь, нилъеда гъов чиясул ният лъангутӀиялъ, лъангутӀиялъ. Гьелъ рагъул майданалдеги вахъун кьвагьдезе букьарасда кӀула, амма ракӀ бацӀцӀад гьабизе кканани, Аллагьасукьа хӀинкъизе кканани ва гьединанго Аллагьас тӀалъурал авамирал тӀуразе кканани, гӀемер жо къварагӀула чияс гьеб киналдаго цебе гьабизе кколеб, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъер заманаялъ нилъеда риялъеги, сумгӀаталъеги, гьединго гӀадамазда рагӀизе букӀиялъеги гӀемерал анвагӀал, тайпаби рихьул. ГӀибадаталъулъ гьеб загӀипаб буго, гӀибадаталъулъ. Жиб бугебго хӀакъикъаталда кӀудулъиялъулъ, цӀар бугеб бакӀалъулъ жиб бугеб кьараяб. Гьеб буго нилъеда лъазе цинги кколеб жо. Гье лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола гьадинал рагӀаби, нилъеего пайда-баракаталъе цӀалулел ругел. Чияр буцӀцӀи-мал кквей цӀогьлъун рикӀкӀулеб гьечӀо, цӀарго гьечӀел руччаби рокъор хьихьулел руго, тӀамун-тӀамун лъабалго цӀаралги, жакъа къуялъ гьеб мода буго. ФатхӀул Бариялда хъвалеб ккола аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жиндир уммат тӀаса уларила лъикӀлъиялдалъун, цинги магьари лъечӀого, цӀарги тӀамун бугониги гьарурал лъимал цӀикӀкӀичӀеб мехалъни хутӀизегӀанин абун. Гьелъ хъвана: цӀарго гьечӀел руччаби рокъор хьихьулел руго, бихьиналгун руччаби диналъе чучлъун руго, чой-хой рахӀат букьиялъ кьаву чӀван ракӀал руго, рахӀат букьун, кинасего кеп букьун, ихтилат букьун, ракьалдасан рижарал кӀочонго хутӀун буго, хвел нахъа букӀиналъул кӀварго гьабулеб гьечӀо, анивго чӀезе букьун буго кинасего, анив чи толаро, вацал. Чи 70-лъе, 60-лъе, 50-лъе щвараб ма, 40-лъе щвараб махалъго нилъеда лъазе ккола, 40, 40, 80 гъо спускалде улев вукӀулевлъи. Гъосул кинабниги къаркъала херлъун гуруго гӀулухъанлъуларевлъи. МатӀуялъуве балагьунгӀаги жиндирго чияс хал гьабизе ккеларищ? Жиб-жиб къун миллиардал-миллиардал чиясе кьулеб бугониги, щиб гъолъ гъосие пайда кьелеб? Жив хвалиде гӀагарлъулевги вукӀун вугеб хӀалалъ, мусруялде гӀагарлъулевги вукӀун вугеб хӀалалъ, ахиралда гъосие щулеб жо щибгоги гьечӀого букӀун бугеб хӀалалъ, гьесдаса кӀудияв гӀабдал вукӀизе рес гьечӀо. ЦӀодорав чияс живго гьавила магӀнавияб куцалъ жив, Аллагьасда цеве эхетараб куцалъ, кӀвараб куцалъ бечедав вукӀулевлъун. Гьелъ хъвалеб буго, ракьалдаса рижараб кӀочонго хутӀун буго, хвел нахъа букӀиналъул кӀварго гьабулеб гьечӀо, гьабулеб гӀибадатги гӀадатлъун сверун буго, гӀадат буго. Ниж бищун хӀинкъулеб жо букӀана, Сириялдаса щвараб заманалъ, дуба бугеб жо бихьун, гьанибги гъобго лъугьинанин абун. Амма дуба бугеб жо гьаниб къасе ругьизегӀан рещтӀун батана. Дуба кинабго гӀадаталде сверун буго. Нилъерги батӀалъи гьечӀо, вацал, къуйдаса къуйде гӀадаталде ине буго, гӀадаталде ине буго. Дин абун чияс жо, Аллагьас тӀалъураб таклифги, хӀинкъун, хӀелун, гьардун, гьедин жо гьабулеб жо гьечӀо, я хъулухъ хӀисабалда, я дуниялалъул цӀарец хӀисабалда, яги гӀадамазул рецц хӀисабалда, гьеб куцалъул жакъа сверулебги нилъерги гъоб. Нилъеца дол какулан, хӀакъикъаталда, 20 сунат цебе нилъерго дин букӀараб куцги халабе нуеца, жакъа нилъер дин сверараб куцги халабе нуеца. Нуеца халабуге чӀухӀарал гьал люстрабазухъ балагьун, яги куполалда тӀад бугеб накъшазухъ балагьун, яги цинги чӀухӀараб машкиталъул халабун, нуеца халабе диналъул вацазул гьуинлъи, диналъул вацазул вацлъи, гӀадамазда гьоркьоб цинги гӀаданлъи, гӀадамазда гьоркьоб муруват къатӀ, руччабазул нич букӀунгутӀи, ва цецуги гьеб халабизе кколеб жо. Цо бечедав чияс гъуртӀамураб цинги ковёрги, тӀаде долдвализабураб цо хирияб чирхъихъги балагьун гуру кьулеб къимат диналъе, диналъе къимат кьулеб къагӀида батӀаяб букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьабулеб гӀибадатги гӀадатлъун сверун буго, гӀадамазул цӀаруе цӀалдулел чаги руго, гӀужбу-рия гъорлъ жубан гъая гьечӀеб данделъи, диналъул вац-яцазул цӀакъго лъедерлъун буго, цӀоб гӀатӀидав Аллагьас эркенаб гӀумру кьедал, букьа-букьараб гьабун гьаваялда хьвадана. Гьарзаяб ризкъи биччан рахӀаталда таниги, рецц гьабун гьеб кванайчӀо, какун басра гьабуна, балагьго рахӀмат бикьи РахӀимасул иш буго, амма нилъер гӀайибал гӀузруго гьечӀелуго. Замана квешлъунилан копой хабарги бицун, бухӀулеб буго халкъалъ бакъварабгун гӀатӀгуяб, гӀаламалда ццин бахъи нахчӀвазе хӀужжа гьечӀо, хӀатта дуниял-багъари балъаргъулелцин руго, балагь тӀаса босулеб тӀабигӀат-гӀамал гьечӀо, гӀажаиблъи-хӀикмалъи ХӀакимас гьалда тани, гьуруца зарал кьей, ракьал тӀун гъоркье рачӀин, чанги гӀаламат буго гӀакълу бугел кантӀизе, нилъ кантӀулел ругилищ? Ракьул балагьал тӀами, тӀупан тӀун гьалаг гьари, гьебги гӀелаан хӀикмат хӀисаб гьабун букӀани, бусурбанав чиясул чорхое хӀарамлъарал чанги гӀузраби руго гӀадамазда кӀочон тун. Лъида ккелеван Дагъистаналъул руччабаз бихьиназулги къецбан кальянал рухӀилин абухъ? Русабат рухӀулел ругелъа, русабатлъицин щун гьанже кальянал, тӀукӀалъ бакӀалъе гъов щуларебищ? Гьеб буго, вацал, гьелъ дагь-дагь ккун, дагь-дагь ккун, дагь-дагь ккун цӀикӀкӀула чороклъи. Ниж Узбекистаналде щведал, армиялдаса нахъ руссулаго, гьемаха бихьана дида тӀоцебе насвай абулеб жо гьуниб бичули. Дагъистаналъул халкъалда насвай абулеб жо лъалароан. Лъалароан. Жакъа Дагъистаналъул халкъалда насвай лъаларев чи ватуларо гӀисиназеги чӀахӀиязеги. МацӀала гъуркье бадул гӀанкӀу дарак. Цуги жуялъул бициларо, таблеткаби гьеце цугидабги. Гьеб ккола нилъеца гъоб дин гӀадаталде сверизабураб маха букӀулеб жо. Гуруго, гӀибадатлъун нилъеца гъоб гӀубудият, лагълъилъун ккун букӀарани, хӀелун, гьарун, Аллагьасда цере чӀун гьабулеб, гьеб махалъ гъолъ нилъ цӀунула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дова ТӀаса Жунгуталаса вукӀуна МухӀаммад-хӀажияв абун чи. Кутакаласан лъикӀав чи вукӀанилавла. Бахлъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад масжидалде вачӀидал, аскӀове квербуссиги уларуанила дов, доб гьукъараб заман, рикӀкӀадгӀан дов тӀерхьизегӀан балагьунги чӀулаанила. Васас букӀун масул бетин гьавулев эбелгун рекъон зухӀмат къалиги гьабун, бетӀан лагьин гьарумугъос гьеб гьабун гурунани, гьев вас чӀолев ватичӀони, берцинго дуцев нахъе вачейинаб. Живги гьеб балагьалъукье тӀамуген, бахӀарав гьавизе лъабго къо хутӀараб маха хванила осулав вас. Жакъа нилъ лъималазе гӀоло туснахъалъур ине хӀадурал ругури. Туснахъалъур инех. Гьелъ нилъее къварагӀун гьаб кӀалалда рекъараб бихьинчилъи диналъулъ, гӀамалалъулъги букӀин. Гьеб жакъа Дагъистаналъул бусурбабазе къварагӀараб жо. ГӀарабазул кици буго «أسد علي وفي الحروب نعامة» абун, цинги жинда адегъ цӀиркъ, амма рагъул майданалда страус хӀинчӀги букӀун хӀинкъараб лъутулев абун. Диналъулъ къварагӀун чи жив вукӀизе гъалбацӀлъунх. Цинги гьеб жакъа нилъее камураб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъодулев: «آفة الرياء في العبادات ضعيفة», риялъул балагьал гӀибадаталъул загӀипал ругила. «إنما تعظم في الولايات», гьебила жиб кӀудулъулего бетӀерлъиялъулъ, хӀакимлъиялъулъ, гьединго гӀелмабазул чӀахӀа-чӀахӀиял хъулухъазде чи лъугьиналдалъунги. Хъулухъалде лъугьиналдалъунги. Нижеего цояс бицараб ккола, газеталда хъван бачӀанила цо нухалъ, махул нухалда, махул нух цӀунизе сторож къварагӀун вугин абун. ГӀадан чияс заявление кьечӀила сторожлъи гьабизе. ТӀасияб цинги номералда хъванила, махул нухалда бугеб цинги ха, пуланаб бакӀалда начальник къварагӀун вугин абун. Гъобго хӀалтӀихъ. Начальник абидал мухъ букӀанила заявлениябазул кьулев. Гьаб заман буго кинасего начальниклъи букьараб заман, бригадирлъи букьараб заман, амма хӀалтӀизе гӀадамазе букьулареб заман. ХӀалтӀизех, гьелъ нилъеца нилъер халкъ ругьун гьабизе ккола, диниял динияб хӀалтӀи гьабун, дунявиял дунявияб хӀалтӀи гьабун. ХӀуркьу вуго ккола бездельник. Гурищха? Я Аллагьасе вукьулару гъав, я аварагасе вукьулару гъав, я имамзабазе вукьулару гъав, я лъикӀал чагӀазе вукьулару гъав. ЛъикӀал чагӀаз жодоцаго абулеб нижеда рагӀана чанги нухалъ, жиндие вукьулила живги бакӀалда хӀалтӀи гьабулев чи. Жакъа къуялъ, нуеца халабе, жив-живас бащдабгӀаги жинда тӀадаб хӀалтӀи гьабулеб анани, жакъа нилъ ругеб хӀалалъулъ нилъ рукӀинанищ? Бащдалъул бащдаб гьабулеб букӀараниги рукӀуларо, бащдалъул бащдаб гьабулеб букӀараниги. Дунявияб рахъ бусаниги, динияб рахъ бусаниги батӀалъи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хӀалтӀизе ккола, хӀалтӀарав чи берцинав вукӀун. Нилъее бицула Германиялда служить гьарулел рукӀараз киндал немцал хӀалтӀулел. Нилъее бицула цоги-цоги бакӀалда рукӀараз кинаб дозул тартиб-порядок бугеб. Доз нилъее доб бицизе кколаро, 14 векалъ нилъее бицунги будоб, 14 векалъ гьабунги будоб. ЦохӀого цохӀо нилъее бералги къварагӀуму доб бихьизе, гӀундулги къварагӀуму рагӀизе, гьебмаха нилъецаги гьабула доб. Гьеб нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб. Аллагьасул рахъалдасан бугеб тавфикъ инсанасе букӀула гӀужбу-рия гьечӀого Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго гьабураб заманалъ. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс тӀухьдузда хъвалебги, ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда, радияллагьу гӀангьуяс, ихласалда рекъараб кьулила Аллагьас кьулеб тавфикъ лагъас. Нуеца халабе тарихалда рахъарал гӀадамазул, халабе нуеца. Нилъеца мисалалъе вачила ал-Имаму Малик. Ал-Имаму Маликица хъвараб МуватӀа абулеб тӀехь хӀадисазул тарихалъ жиб нахъе ана. Досдаго цадахъ цогидал гӀалимзабаз хъварал тӀухьдул тарихалъ рачӀичӀо. Щейила дол рачӀичӀел? Щайгурелъидал, ал-Имаму Маликица гӀадин Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго хъварал жал гьечӀолъиялъ. Ал-Имаму Маликил МуватӀа тарихалъ нахъе цӀунана, жакъа къуялъги жив-живасул библиотекаялда гьеб батула, цогидал гьелда цадахъ хъварал тӀухьдул жал тӀагӀидал. Тавфикъ гьеб ккола данде битӀинаби. Данде битӀинаби динияб ишалъулъ букӀа, дунявияб ишалъулъ букӀа, гьеб буго Аллагьас битӀинабичӀони лъицаго битӀинабулареб жо. Чан вукӀулев буцӀцӀул бетӀергьан, буцӀцӀи данде битлъулев гьечӀев? Чан вукӀулев гӀелмуялъул бетӀергьан, гӀелму данде битлъулев гьечӀев? Чан вукӀулев гӀелмуялъул бетӀергьан, гӀемераб гӀелму бугев, цебе туркӀиго гьечӀев? Чан вукӀулев дагьаб бугев, Аллагь жиндир гъолда баракалъурав? Гьеб кинабго буго инсанасул ихласалда бараб жо. ГьелъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб ккола, «Хуласатул адаб» абулеб тӀехьалда, ихлас гьечӀев мураи, Аллагьасе гӀоло жо гьабуларев, рихьде жо гьабулев мураийила. Адаб квешав хӀалихьат, гьесде шайихзабазул кинго ракӀ гьетӀуларо. Гьадинго тӀасанахун хӀале къезабун теялъе гӀоло гъостехун ракӀ гьетӀуларил. Кида лъалеб дур доб Аллагьасе гӀоло букӀиги гьечӀолъиги. ГӀадамал ругеб бакӀалда гьабун, гӀадамал гьечӀеб бакӀалда гьабичӀого. Мисалалъе бусани, цо фуланаб данделъиялде цо чи вачӀулев вугинан рагӀанани, динияв, дунявияв авторитет. Нилъеда бихьула, дуниялалъул чи вачӀулев вугин абунани, дуниялалъул агьлу дубе бакӀарула, динияв вачӀулев вугин абуни, диниябги дубе бакӀарула. Жиги-жуги цогида рахъалда диналъе хӀажатаб бакӀги букӀун, гӀелмуялде хӀажатаб бакӀги букӀун, гӀадамазда малъизе хӀажатаб бакӀги букӀун, живго гъав лъикӀав чиги разилъулев вукӀун дуре арал анани. Гурищха? Дуре анани, авихьулев гьечӀолъидал камераялъулъги, дуе анани, авихьулев гьечӀо аппараталъулъги, дуе анани, авихьулев гьечӀо цогидаб бакӀалдаги, гьеб махав дуе инищха? Дуего уларелъидал, гьел чияс гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьабулеб бугони, дов балагьула Аллагь разилъи кибехундай цӀикӀкӀун бугоин абун. Дол лъикӀал чагӀазеги добгойин, дозиеги бокьулеб батӀалъ гьечӀо. Дол лъикӀал чагӀазеги добго бокьулеб. ХӀале къезабун, цинги бецина хабар бицун доз, лъимал гӀадин квер бахъунел таник. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нуеца халабе, цо эбел-эмен ругунани, дол эбел-инсул лъималги ругунани гӀемераб, кӀудияб рукъ цӀурал, цинги чӀехӀе лъабго-ункъо вацас, цинги ресалда вугесухъе иялдасаги гьубуллъухъ, мискинасухъе инигун дов мискинасда квер чӀван бугин рагӀанани, эбел-эмен гъолдасайищ разилъулел, бечедасул дуре инигун чай гьекъолел ругилан рагӀанищ разилъулел, кинахун разилъулел? Суал буго нужее. Мискинасухъеги ун досда квер чӀваниламх. Гьебго жо, батӀалъ гьечӀо. Гьаб бетӀер бу нилъер, логически мисалабиги нилъеца хӀадурун, цинги гъолда хадуб нилъеца хӀалтӀи абизе кьураб жо. Гьедин гьечӀого, жиндир-жиндир шагьват, жиндир-жиндир лаззаталда рекъун хӀалтӀулев вугунани, доб бакъарамаха долъула цинги, жиндирго макъамалдеги, жиндирго цинги даражаялдеги. ГӀарабазул къагӀида ккола: «Куллу шахсин ядуру хӀавла нафсихи», кинавниги чи жиндирго напсалда сорухъ сорулев вукӀуйила, долъе букӀа-букӀараги гьабун, «сумма ягӀуду иля уммихи», цинги эбелалде вуссуйила, ай жиндирго даражаха. Дуниялалъул рукъу ракьалдеги гъоласайила вахъун вугев, гьединго жиндирго макъамалдеги. Гьебги кӀучезе рекъулар. Рия сундалъунха бачӀулеб гӀемерисеб? Рия бачӀула инсанасул батӀин чороклъи, гьеб букӀарасда лъалеб жо бу, гьеб бацӀцӀад гьабизе ккеги, цинги гӀантав гьечӀунани, гьебги букӀарасда лъалеб жо бу, гьединанго гьеб бачӀиялъе асбабасан рикӀкӀуна, рия, гӀужб бугеб рукъу жанив гӀарав вугунанигъо. Эбел-эменго руго кидаго паказуха бихьулел, цебехъанлъи бокьулел, цӀар бокьулел, гӀодобе бортараб байрахъ толеб гьечӀо, борхунго руго, багӀараб букӀизе того байрахъ, чӀегӀераб букӀизте, гӀурччинаб букӀизте, главный жо байрахъ восие борхизе щвараб, гьеб махалъ гъодинаб биа-климаталда гӀарав вас рес гьечӀо, цӀе кӀанцӀаралъуса бурутӀги кӀанцӀулин абухъе добго жо гьабизе гъовги лъугьинчӀого. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола квешаб гьудул-гьалмагълъи. Квешаб гьудуллъи-гьалмагълъи. Гьудуллъи-гьалмагълъи бугунани, кидаго тӀаде харулеб кӀудулъи-бетӀерлъиялде гурони бербалай гьечӀеб, гъозда цадахъ вугесулги гъобго тӀабигӀат бижиларищ? Гьелъ багълъухъ СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи бу, къуддиса сирругьу, цӀакъаб: «АлхӀамдулиллагьила, Аллагьасе рецц, вахизе къварагӀараб макъамги гьечӀила, рехиялда хӀинкъараб хъулухъги гьечӀин» абун. Вахизе къварагӀараб макъам бугунани, чияс мудагьана хӀелхӀелчилъи хӀалтӀизабула, рехиялда хӀинкъарав чи вугунани, цӀуявги вукӀула, досдаги жо абизе, дос кинха абилеб, абизе кӀолар. Гье чиясе полноценный узденлъи щоларо, гьеб рагӀи жинда битӀун бичӀчӀун гурунани. Хадубехун гӀадамул магӀрифатил хӀакъикъияти биллагь, Аллагь жинда хӀакъикъаталда лъангутӀи. Мисалалъе бусани, Аллагьас кинабго кьулеб чиясда бихьулеб бугунани, сабабал рихьичӀого мусаббибул асбаб Аллагь вихьулев вугунани, гъов чияс Аллагьасе гӀоло гуруго ГӀали-ГӀумарие гӀоло жо гьабилищ? ГӀали-ГӀумарица гурелъидал гъов гьабулев вуго. ГӀали-ГӀумарги ккула сабаб Аллагьас тӀамураб, букӀичӀев анани, Аллагьас гьавун вукӀичӀев анани, щибго жиндилъ щибго файда букӀичӀев. Гьелъ Аллагь лъай, Аллагь чиясда лъазе ккани, зикру гӀемераб бачизе ккула, чӀагояв ракӀ букӀизе ккула, чӀагоял гӀадамазда аскӀове хьвадизе ккула, гьеб ккула нух къагӀитӀа чияс жиндир батӀин къачӀалеб. Гьединанго цинги гъо бижиялъе, гӀужбуриялъе сабабал ккулила хъулухъал, цӀарал гъосие букӀи. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс «Ал-Анварул Къудсияталда» хъвалелдасан ккула, устарасда вихьанила мурид цеве кӀанцӀулев, жамагӀат гьабизе, гьаб гьабизе, дов гьабизе, гъов гьабизе, заман щвелалде. Цеве кӀанцӀулев вихьани гъос гъов чӀезавулила, щай гъолъ, гъов муридасул рекӀелъ хӀуббу-рияса, бетӀерлъи букӀи тӀад гьабулин аб. Нижеца нужее церегӀанго арал дарсазда бицунаралдасан ккула, Хъвартихьунив нижеда гӀелму малъарав, мунагьал чураги жиндир, АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун цӀаларав чияс нижедехун абураб, нижер районалда вукӀарав цӀаларал чагӀазасан гьев вукӀана. Цинги гъодинан цӀаларал чи хадурехун хутӀун рукӀичӀин абизе бевулахун ун. Гъосда рагӀун бугоан 90-й годалъ, гъов заманалъ русулъ нижеца вагӀза гьавун бугин. Дов вагӀза гьабизеги ниж чӀехӀияц цере тӀамуна, доб махалъ доб гьабизе чи гьечӀеб заманги букӀ. Додин доб рагӀидал гъос хадубехун нижедехун абуна, живила дир вас дуца гъов гьабиялда рази гьечӀин абун. Нижги гьанже 21-22 сон барал чиха, гьанжего гьанже реччарил ругел чи. Неца щай абун цӀехедал гъос амуна, гъоб заман щвезегӀан чи цеве вахъиялъила, дир вас, тӀуцебесеб, бетӀерлъи букӀи тӀад гьабулила. ШагӀранияс хъван хадув нижеда гъоб батараб. КӀиабилебги, дудаго мунго цӀунунги бажаризе кӀвезе ккулила. Мун цеве вахъидал гьитӀинав чи, киналго чи духъ балагьун рукӀулел, гъов кинав чиясул бер дуде букӀулила. Заман щвезегӀан цеве вахъиялъ гъолъ хӀидда, цӀудуллъи, бегӀерлъи хвезабулин абун. ЦӀудуллъи, бегӀерлъи. Ал-Имаму Гъазалияс «ИхӀяалдаги» хъвалеб буго, дугӀафал бетӀерлъиялда лъунани, загӀипал гӀадамал, хадур гъол гъураса рахъизе кӀоларила. Ва хадубги хъвалеб буго, «Ал-гӀазлу тӀалакъур-рижал», хъулухъалдаса чи вахъи гьеб кколила, руччабазе цӀар тӀами бокьулареб гӀадинан рахъизе гъозиеги бокьуларелъи. Гьел чи камиллъизегӀан тезе ккола, нилъеца рогӀо-рогӀун гъол гӀисинлъимал дурани къакъазарура махалъ, гъов цинги бетӀерлъиялъул вкусги лаззатги гъоздаги лъара махалъ, хадур гъол булдузералъ рахъаниги нахъе ишакаб жо букӀу. Улев вугониги, гъо цо-цо, кӀи-кӀи машкиталъул цилиги тӀвезабун гуро иниги улар. Жиб-жиб жоялъе болжал букӀула, яс руссасе кьулаго болжал букӀула, балугълъиз ккеларищ гъой? Балугълъиз кколелъидал, гӀелмуялъеги балугълъизе ккола, бокьараб хӀалтӀи-хъулухъалъеги балугълъизе ккола, цинги гъолъул хал гьабула, гӀакълуги Аллагьасукьа хӀинкъиги бугунани, гьечӀунани гъов хал гьабулар. Алмахъалдаса ГӀабдурашид амун вукӀана чӀахӀиял камилал гӀадамасан чи. Дие гъо бицараб буго, цинги ЧӀикӀаса ГӀиса-хӀажияв абун, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги, лъикӀав инсан вукӀана. ЦӀа нижги хирияв, нижееги хирияв. Гъос бицараб жо ккола нижее гъоб. Живги аскӀов Алмахъалдаса ГӀабдурашида вихьизавунила гьаб Хасавюрт шагьаралда цо гӀолохъанав имам. Гьавги нилъер шагьаралъул имам абун. Дос абунила, гьитӀинаб кӀартида лъураб кӀудияб кьили бугин абун. ГьитӀинаб кӀартида лъураб кӀудияб кьили бугин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе размер букӀулевлъи, гъоб размерал нилъеца цӀуничӀунани хадубехун гъо жиндирго жо гьабичӀого толаревлъи, жакъасеб къуялъ гьеб къуйдаса къуйде халкъалда гьоркьов цӀикӀкӀулевги бугеб, заманабаз жиб загьирлъулевги бугеб. ГӀаксалда чи вукӀине ккола, ответственносталдаса жив нахъе ине ккара маха вуххаравлъун. Вуххаравлъун хъаше, нилъерго мунагьазде адеги цугидал мунагьалги дагьаб жуйищ буги гьечӀелъидал. Яги гъов вукӀине ккула жинда ответственность чувствовать гьабуларев чи. Гьев вукӀине ккула, амма ответственность чувствовать гьабулев чи жив вугунани, жив вукӀине ккула кидаде жиндие туснахъалъуса вурчӀизе щвелейилан. Гьев гурищ вукӀизе ккулев? Я гьев вукӀизе ккулах. Амма понятияби ругунани, жакъаха ругел понятияби, гьемахалъ иш батӀаяб буго. Гьеб нилъеда лъазе ккулеб жо. Гьединанго гӀужбу-риялде чи кидайила вачулев, гӀадамазул хъатикь бугеб жоялде хьул лъурамах. Гьасда цеве ГӀабдулбаситӀ авизе лъугьана, олан цо жалги ахӀун. Досда цеве цинги хашивлего жал гьаризе лъугьана. Гъоциясда цеве берцинаб, цинги ха вагӀза абизе лъугьана. Гурищха, бечедал чи ракӀарун кинаго вагӀза буго, асул цо капек кьунани нуца, нуж алжаналъур ран тӀуранилан. Цониги хӀадис бицичӀого, нагагьлъун хӀарам абуцӀи абун жахӀалъур кӀулаха вацайилан. Гъоб ракъун цӀунехъана, ще гъоб абунани, жо щуларелъидал. Гурищха, цинги кӀиябго баян гьабе, букьани кье гъозго, букьани кьуге гъозго, разакъ гъол гурелъидал ругел. Аллагь вуго разакъ. Гурищха? Аллагь вуго разакъ. Гьас кьечӀунани дов ватула, дов кьечӀунани дувехун Иван ватунги ватула, Аллагьас жиндир лагъ хьихьизе тӀамурав чи. Цинги хӀинкъизе ккараб жо щибго гьечӀо. Гьелъ гӀадамазул хъатикь бугеб жоялде хьул хьудараб махалъги байбихьулила гъозие рекъун чагъана хъвазе. Чагъана хъвазе. Гьелъ гьемаха цугу зурна букӀуйла гъосул бачулеб, пулеб цугу зурна. Гьединги бегьуларо. ГӀадамал рази гьариялдаса Аллагь рази гьави лъикӀабу. Ще къагӀида ккола, хӀуббу наси, гӀадамазе вукьи, гъаятун, гьеб бугила цель, ла тудраку, жинда нахъ гӀунтӀулар. ГӀадамазе чи вукьизе рес гьечӀо. Дун гьанже Хасавюрталда киназего вукьизе рес гьечӀо. Гьеб буго букӀулар жо, авараг вукьичӀев киназего, имамзаби рукьичӀев киназего, жакъаги имамзаби рукьулари киназего, дунищ вукьулев? Вукьулевила? Дунги жиги цӀа вукьулар. Аллагь разилъи тӀалаб гьабейила, Аллагь разилъи тӀалаб гьабурума, Аллагьас тӀамийила гъов дудаса разилъизе. Гурищ вугеб? Гьеб нилъее бищунго лъикӀаб вариант, гӀадамал нилъедаса разилъиз. Аллагь разилъи тӀалаб гьабе. Аллагь разилъиялъ нилъедаса тӀалаб гьабулеб буго, нилъеца Аллагьасдехунги адаб цӀуни, гӀадамаздехунги адаб цӀуни. Гурищха? Гъол разилъи гуроха, адаб цӀуни, уважение, этика, букьани разилъи гъол, букьани разилъуге гъол, цинги Аллагьас реххила гъозул рекӀелъе рукьи, нилъ рукьайин абун. Гурищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго гӀужбу-риялде чи вачулел гӀадамаз веццизе букьиги. Нилъеца цебеги бицанав коммунист заман ецуя веццу-веццун хӀалтӀизавуланила, дос абулеб букӀун махсараде кколеллъи нилъ лъалин, хама букьулин хайнам. Нилъ гьаралъиялда ругел заманаялъ, цинги цо росулъго дибирас амуна, рузман къуялъила нилъеца цӀарал цӀали тезе бугил гьас гьадгӀан кьун, гьас гьадгӀан кьуна мажгиталъе, мадрасаялъ аму тӀубараб ха цинги хантӀе щокъугумит улев вугил гьал цӀалулаго, хаду гъос амуна, дол цӀарал цӀалули мах гӀадин цӀаличӀе мах гӀадамаз жо кьулеб гьечӀила. ЦӀарал цӀалуй мах гӀадин, цӀаличӀе маха жо кьулеб гьечӀила. Аллагьасе гӀоло гьабулеб жоялъул цӀарал цӀаланиги, цӀаличӀунаниги Аллагьасда лъали гьеб жо? Лъалеллъидалха. Яги гъосул понятиялда рекъон Аллагь вукӀизе ккулаха, цӀалун гуруни лъаларев. Гьеб игӀтикъадалда чи бусурбанав вукӀинищ, гьедин вугонаниха? Гьеб жакъа халкъалде ккараб унти. Гьединанго рияалде, гӀужбуялде вачулила цоги ответственное лицо къвакӀун жал гьаризе ккарма гъоркь вугев рагӀияталъ. Тамахго, берцинго гьабичӀого. Силовой жал гьаризе ккарамахалъ, цинги дол цо-цо чи лъугьулев киниги тӀадуго хӀакимасда кинда вихьизавила абун, байбихьула гъоз рихьизарула жал гьаризе гьабулеб жолдасагих. Гьелъ гъодинги чи бегьулар. Гъоркь бугеб, жинда гъоркь бугеб халкъалдехун гӀурхъи бахун чӀезеги бегьуларо, гьемаха гъол бетӀерал адеги рахула, гьайбатги букӀуларо, амма дун хӀаким вугин абун чи гӀадамазда гьуркьуса вахъунги данде кколар. Жиндирго рамка асги цӀуне, рамка цӀунизе гъолги тӀаме, Аллагьас жиндаса цӀехулеллъун гъолги рихьа, цоцазда гьуркьур рукӀа цу хъизан гӀадинан. ЛъикӀ букӀуларедин, цу хъизан гӀадинан. Цинги насихӀат аз гъосиеги кье, гъос азие кье насихӀат. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс рагӀияталъе насихӀат кьулан, рагӀияталъ ГӀумар асхӀабасе кьула насихӀат радияллагьу гӀангьуяс. Нуца хал абе, рузман къоялъ вагӀза абулев ГӀумар асхӀаб цо къоялъ радияллагьу гӀангьу, магьараби нуца цӀикӀкӀун калинал лъун вуго, пуланаб къадар, пуланаб къадар чӀезабулаго, нухдасан уней чӀужугӀаданалдеги рагӀун, долъ абула: «Я ГӀумарила, дуе тун гьечӀила гьеб Аллагьас, мун вугила лишний жо бицулев чи, Аллагьасго къотӀа-сунтӀун вугила гьебинаб». ГӀумар асхӀабас щибилав радияллагьу гӀангьуяс: «ЙоцӀун чӀа, дун вуго амирал муъминин», яги цо кӀиго чи инчӀо вахъун дой цинги чӀезайизе. Гурищха? Цо цӀакъго цӀакъ гӀашикъав гьавун ГӀумар асхӀабасухъ радияллагьу гӀангьуясухъ. Жакъа нилъер рукӀуле кинниги показательные выступления. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абуна: «АхтӀаа ГӀумар ва асабатил маръа». ГӀумар асхӀаб хатӀалъанила. Минбаралда тӀад, киналго асхӀабзабазда цеве. «Ва асабатил маръа», чӀужугӀадан йитӀун кканин абун. ЧӀужугӀадан йитӀун кканин абун. Гьедин букӀана дозул взаимопонимание абула гъолахъ, взаимопонимание. Гьеб жакъа нилъелъги букӀизе кколев, нилъер гӀемерисеб нифакъ буго цоцазе хӀалтӀизабулеб. Гъоркьуге рагӀияталъ хӀакимасе, тӀадугес гъоркьугезе, цинги гьав цояс досие, дов цояс гьасие гьагъаб жо. ХӀакъикъаталда гьеб кколаро садакъа, гьудуллъи, вацлъи, ритӀухълъи гьеб кколаро, ритӀухълъи буго жал рукӀи цоцае къо ккараб къоялъ. Мекъса улев мах гӀадинан чи чиясе къварагӀара заман кида вукӀулев, вукӀулевила? Кидавцин вукӀулар, щеха нилъеца гъосие гъов насихӀат кьулар. Кидавцин нилъеца гъов кьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго цинги цогидазда жив загьирлъизе вокьи. ГӀадамаз щибдай абула абун гӀадамазукьа хӀинкъи. Гьебмаха байбихьула рияъ. ГӀадамаз щибилан хали абиле, дун хвараб маха дица гӀиялъажо хъвечӀун, гӀака хъвечӀунани. Гьебмаха рияъ гьабизе ккеларищха? ГӀадамаз щибилан абиле. Гьанже киназго гьабура, дунищха гьанже гъоркье вахъила. Жакъа нилъеца цӀехолел жоха цоцазда. Нуца хал абе, гьабсагӀат букӀа росулъ щугулъ гӀелда жанив чан чи холарев. Гьагъаб щугулъ гӀелда жанив нилъеца кванщинав гьанги, хинкӀги, гьа, довги дун кванил бицулев чи гуро вугев, гурищха, жакъа жив-живасул хал, диникалги кьамун цӀунуг. БокьанагӀан ккуниги бу. Гьагъаб жо бакӀаризеги бакӀару ицӀ-къулгӀа къачӀан букӀарани. Нух къачӀан букӀарани, нухлуласе как базе бакӀалъулъ рацӀцӀалъи чӀезавун букӀарани. Жакъа нилъеда бихьула заправкалде щваниги, чан заправкалда батулеб как балеб рукъги, гьедин какичурулеб бакӀги рацӀцӀалъиялда. Чорокаласа чорокго батула. Чорокаласа чорокго. Чангирищ магӀарухъе улаго рещтӀизе кколелъидал, заправкабасан гъозие дагьаб гӀарацищ щолеб? Гьеб жо бокьарасда лъала. ГӀемер гӀарац щола. ГӀемер гӀарац щвараб маха, бензиналъулги, газалъулги, цогидабги, азарго батӀаяб жоги ккун, Къайсархан гӀадин гъувачӀун вугеб махалъ, я вац, бегьуларищ, вац, гьугъуба щвараб жоялдаса Аллагь разилъи тӀалаб гьабун бахъун, исул мухьги гъосулгъа букӀичӀеб маха, гьугъуба цо чи убурщикилан абуниги, щивилан абуниги, яги цо мутагӀалим тезе бегьуларищ гьугъуба, гӀелму тӀалаб гьабулев вугев гъо бакӀалъул, бегьуларищ тезе гъуба, хъизан-лъималазда гъоса кверчӀвайги букӀизе. Бегьулия бегьулари? Бегьулевха. Гьанже гьедагӀан бетӀер хӀалтӀуларев чияс хадуб бехунги гьес гьеб боцӀуда щиб гьабилебха? Щиб гьабилебха? Нецев щеб бицулеб? Щеб магӀарухъ улаго ниж рещтӀула чанги гьединал мажгитахъеги, гьединал какичурулел бакӀахъеги. Диего гӀажаиблъи гьабун вукӀула. Диего гӀажаиблъи гьабун вукӀула. Диего гӀажаиблъи, щибгӀаги гьеб боцӀуда гьабиле гьедин бакӀара, щиб гьелда гьабиле? Жинцаго гьесеб куйнаруха, кинасаго чехь цо бу, цаби цо руг. Гурищ? Цинги ясалъе-васасейилан толеб бугин, гъозиеги кьела гуроц Аллагьас ризкъи. ГьедагӀан дандекъанебги чӀезе кколе кколар. БечедалгӀан-бечедалгӀан ратула гьедин чорокго ругелги. Дица квеш вихьизавулев гуруге, лъикӀ бацӀцӀалъи бугевги вукӀинарищ, амма гьел килщаз рикӀкӀизе цӀакъ дагьалдасаги дагьаб къадар. Дагьалдаса дагьаб къадар. Цо мутагӀалим теха гъова, гъо мутагӀалимасе кверчӀвайги букӀин, ухъ хуцахъула ва факъирги вукӀина. Бегьулари гьабизе. Бегьулелъидал гьабизе. Гьебги добги гьабизе ккани, сахаватлъи къваригӀула. Барахщарав чиясул квен кунгейилан вуго, загьру букӀуйла вуго. Загьру букӀуйла вуго. Гьелъ ниж, битӀараб бицани, чанги къарумав чияс кьураб жо куне хӀинкъул. Неца кӀвана гъолдаса цӀунизеги хӀаракат бахъула, нуецаги бахъе. Барахщарав чиясул квен загьруйилан вуго. Сахаватав чиясул гӀаркьел алжаналде бугила, къарумав чиясул гӀаркьел жужахӀалъе бугила. Гьелъ абула Къарун абун. Къарун абун. Цинги гьелъ вацазда квеш бихьизе абулеб жоги нижер гуро буго, яхӀлъизе абулеб жо. ЯхӀлъизе абулеб жо. Гьелъ гьабуцӀи, кагӀан дица ккуниги дихъаб толар. Дихъаб толаро, цо къуялъ ула дихъабха. БатӀалъи хвезе гӀавунги ула. Васасулъилаго тухумалъул ячул гьанж интернеталсан лезгие лакалде гӀунтӀунги рачул элги ругин байтурманал. Ясги цо ясе ула гурищха, чӀагу, чӀагу, кӀаго бикьула эбуцӀиги, нилъехъ жуги хутӀуларо, хвара махалъ вообще гущибго толаро, бугебги хирща кӀитӀу нахъе бусун ула кинавги гурищха. Кинавги, кинавго нахъе бусун ула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. الجهل عن آثار الرياء, гьединанго чиясул лъавкълъи вукӀи вугила рияалъул асаралсан, щиб гьеб рияал чиясе гьабулеб? Щиб гьеб рияал чиясе гьабулеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма гьелъул асарал щибин абунани, рияал чи тавфикъалдаса махӀрум гьавула, гьидаят тӀувитӀиялдасанги махӀрум гьавула. Рияал чиясе зикъун нафас, гьединго керен къайкьула гьелъихъ, аваданлъи гъосие букӀулар. Гьаб заман буго дуниял бугеб, аваданлъи гьечӀеб заман. Цебе заман букӀана цо кӀиго рукъу жаниб эменги, васалги, нусабги цадахъ гӀумру гьабулеб аваданаб заман. Жакъа кӀудияб кӀалгӀаялда жанив нусги васги херал эбел-эменги хӀебтӀулел гьечӀо. Щай? Къуръаналда жаниб букӀиналъ. بسم الله الرحمن الرحيم. Сурату ТӀагьаялъул 124-абилеб аяталда: «ومن أعرض عن ذكري», щив чи вугониги Къуръаналдасан вуссун, диналдасан вуссун, «فإن له معيشة ضنكا», гьесие бугила магӀишат, дуниял къараб. Къараб бугила, бихьизе гӀатӀида бугониги, къараб. Гьелъ бу жакъа кинавго чи рекӀел унти ккун вугев, психически унтун вугев, нервный унти ккарав вугев щивавун, диналдаса мугъ баялъ. Сурату Жиналъул 17-абилелдаги ккола: «ومن يعرض عن ذكر ربه», щив чи вугониги Аллагь рехсиялдасан жив вуссун, ай Аллагьасул цинги Къуръаналдасан, тӀехьалдасан, «يسلكه عذابا صعدا», Аллагьас жив лъугьинавизе вугила кутакалдасанила захӀматаб, цингиха къваридаб гӀазабалъулъе лъугьинавизе вугила. Кидаго чи вукӀизе вуго жиндие цо жо гӀоларевлъун, цо жо гӀоларевлъун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. ГӀадамазул рекӀетан гьайбатги бахъулеше, гӀадамазда лъале рия гьабулев чи, дуваса вихьараб махулъал гӀадамазда лъачӀого вукӀуларо. Цинги дов чияс абухъе, цо лъикӀал чагӀазасан чиясда: «Мы жагьилы, но не дураки», – абун, гьединанго гӀадамал гъосдасан руссизеги руссулила. ГӀадамал гъосдасан руссизеги руссула, гьабулеб гӀамалги гъосул букӀули мухӀкан гуреб халтура, гӀадамазе гӀоло гьабулеб тӀасанахун бихьизе, амма жанисан хвараб, дуниялалдаги ахираталдаги Аллагьасго къватӀивги чӀвазавулила, цинги живги ккезавула гӀужбуялъулъеги жиндирго напсалдалъун гӀажаиблъизавун балагьазулъе, гьединанго гӀамалги хвезавула, ахираталъул рукъу гъоси гӀакъубаги букӀуйла Аллагьасул. Цинги кутакалдасан кӀудияб. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Иншалла, тӀасияб дарсида нилъеца нужее цӀализе буго цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвазе абун, мушрикуназдасан чи лъугьиги ва гьелдасан нилъеда ричӀчӀизе кколел хӀукмабиги. والحمد لله رب العالمين.